Shalom, Bapa, Mama, dan semua kaka adek yang Tuhan Yesus kasihi. Kotong katumu lagi di renungan firman Tuhan. Dan beta sangat percaya bahwa kalo kotong masih bisa bertemu, itu tanda bahwa penyertaan dan perlindungan Tuhan ada bersama dengan kotong semua. Beta Pendeta Olvi Magang Mui dari GMIT Kota Kupang mau ajak kotong semua untuk bisa berteduh diri, kotong dengar firman, supaya kotong pung pikiran segar, hati tenang, dan kotong bisa jalani kotong pung hidup ini hari dengan sukacita. Kotong dengar ini firman dari Ajaran Wasiat Kekal, Mari Kasi Segar Hati, dalam versi bahasa Kupang. Sebelum kotong dengar ini firman, mari kotong berdoa. Bapa di surga, kami semua ada di hadapan-Mu, siap mendengar firman. Kotong mohon, Tuhan berkenan memberkati kotong. Amin. Bapa, Mama, dan semua kaka beradik, anak-anak yang Tuhan Yesus kasihi. Ini hari renungan pung judul, Be pung perisai itu adalah Tuhan. Dan bacaan dari Mazmur 3. Nats untuk kotong pung renungan hari ini, Mazmur 3 ayat yang ke-4. Dia pung bunyi begini, "Tetapi Engkau, Tuhan, adalah perisai yang melindungi aku." Semua basudara yang Tuhan Yesus kasihi, kalo musim hujan tu, kotong pake payung. Ini payung pung fungsi untuk lindungi kotong dari hujan dan juga lindungi kotong dari panas kalo musim panas. Tapi kalo hujan talalu deras atau matahari talalu panas dan angin kencang, maka itu payung son bisa lindungi sang kotong pung tubuh. Kotong pung bacaan di Mazmur 3 itu cerita tentang Daud yang percaya bahwa Tuhan itu adalah perisai yang melindunginya. Ini satu keyakinan yang Daud omong saat dia sedang susah hati, sampai dia manangis tenga mati. Ini karna banyak orang tu malawan sang dia, dan dong ju son dengar sang dia. Sebelum-sebelumnya, ini orang dong ni, dong suka sang Daud, dong dengar Daud omong apa sa. Tapi sakarang, dong justru berbalik, melawan dan serang sang Daud bersama dengan Absalom. Daud pung anak laki-laki juga serang sang dia. Tapi Daud ni, dia talalu percaya Tuhan. Dia yakin bahwa Tuhan pasti lindungi dan Tuhan pasti akan kasi kala itu orang-orang yang melawan sang Daud. Walaupun Daud manangis, dia susah hati, tapi dia tetap bisa tidur dengan tenang. Dia son pernah takut hadapi setiap musuh yang datang kepung sang dia dari berbagai penjuru, dari muka, belakang, samping, kiri, kanan. Dia son pernah takut. Menangis menunjukkan kalo Daud talalu terpukul, tapuku dengan ini situasi yang sangat berat. Tapi kalo manangis kepada Allah itu buat Daud, dia berani menghadapi kenyataan yang paling pahit sekalipun. Daud menangis kepada Allah karna Daud percaya bahwa Allah itu dia pung perisai dalam hidup. Kotong semua ju harus bagitu. Kalo rasa bingung saat banyak persoalan dalam hidup keluarga, maka datanglah pada Tuhan, manangis dan mengadu di Tuhan. Banyak orang yang kalo dia hadapi masalah, dia salalu manangis di dia pu orang tua. Ini yang bikin situasi tambah buruk. Sebaliknya, kalo punya persoalan sebesar apa pun itu, datanglah, kasi tau sang Tuhan. Kasi tau Tuhan di dalam botong pung doa-doa. Lalu botong son hanya kasi tau, tapi botong yakin dan percaya bahwa Tuhan akan tolong sang kotong samua. Sama seperti Tuhan tolong Daud, maka Tuhan ju tolong sang kotong. Asal kotong mau berserah sungguh. Kalo kotong berserah sungguh-sungguh, Tuhan ada bersama dengan kotong. Tuhan Yesus memberkati kotong semua. Mari kotong berdoa. Tuhan Yesus, terima kasih untuk firman hari ini. Membuat kotong bersukacita dan tetap bersemangat, karena dalam kondisi apa pun, kotong percaya Tuhan menolong kotong. Di dalam nama Tuhan Yesus, kotong berdoa. Amin. Bapa, Mama, kaka, adi, kotong su abis dengar ini firman. Beta minta tolong kotong bisa like, subscribe, dan bagi pi semua basudara. Tapi jangan lupa, botong bagi juga pi grup-grup keluarga dan juga grup-grup teman. Dengan begitu, kotong semua su bisa ambil bahagian dalam pelayanan pekabaran Injil sama-sama dengan YKB. Tuhan Yesus memberkati kotong semua dengan firman-Nya. Amin.